Que te voi a dar la comida. Pues yo sí, yo buena fambre tiengo. Que tienes que ir pastor. Qué tenemos hue? Pues mira qué tenemos. Trunfas. Sí, recado de tres mezclas. Bueno, bien. No sé si te gustará, ya te gusta. A yo me fa goyo el recau ya. Pues mira, si te fa goyo, te'n comerás buen plato. Oh, sí. Que me pienso que no me haga mal. Hasta... Trai, ya me chito yo, si no, ya me chito yo. Pues chita-te-lo tu, como quieras. Uf, cómo bulle. Querebe sacar... Ye calient, calient, calient. No querebe dar-te semejantes troncos. Y ixes fils? Hala, sirve-te-ne buen plato. Que ya en tenemos, ya. Espera, que crema, que se... Qué tengo que fer? Sentar-me. Esto arde. Aquí al lado. Deixa-lo aquí a un costato. An tiengo la botella del vino? Ah, vin, sí, si no, pa comer-se en vin. Hala, aquí bien fresco. Pues a ver si suelto, pero hue se van a meter... Que l'acabo de sacar de la cuba, ye bien fresco. Ixas uellas como chipias. Como un río, ¿verdad? Para plever. ¿Quieres un poco de pan? Con esto no, pero dimpués sí. Ahora voy a coger un cuchillo. Dimpués sí. Bueno, esto que cremará. Jodo. Me pienso que... Cógete una servilleta. Caldrá deixar que s'enfredeixca esto un poco. Déjalo enfriar. Juanito, cuan llegue, se'n comerá buen plato, que le gusta mucho. Ai, ai, ai. Precisamente el recau le gusta. El recau ye buen. Precisamente l'he preparau per Juanito. El recau yo ye el que més me gusta. Ah, sí. Le gusta mucho, sí. Me he chutau les darelles, bistiar. Que en Zaragoza no creo que le'n apreste su muller. Ah, no le'n fa? No. Hombre. Allí, mira. Bel día le'n fará bela marmita. Como que tienen la tienda al costato. Y si se pueden comer el que quieran. Yo, mira, a veces ni pan puedo comer. Allí en las tiendas no aguardan més que... Por no poder-lo ni ir a comprar. A que les vayan a comprar allí el que siga. Sí. Pues no sé. Pero me cremo. ¿Quieres otro plato? Trai un altro plato. Hai que, como os críos chiquerrins, hai que tratar-lo igual. Todos los días, todos los días a cambiar de plato la comida. Es que me cremo, trai, deixa. Yes un quejón. Qué vas a estar. Y cuan crema, crema. Estes fils. Pues hai que comer-lo bien calient. Sí, calient. Come-te-lo tu, después. Y bebe-te un buen vaso de vino. Y tu qué vas a fer esta tarde? Yo? Pues mira, de totz es días. De totz es días. Trabajar més de la cuenta. Pues no sé. Yo lo que no sé t'an pegaré. Pues los das ta el Calcil, como totz es días. La pueden comer ya? Pueden, sí, pero... Lo que pasa que... Ye banyato, no aturan en garra cabo. Que ye muy tarde. Claro, ye tarde. La un día que por una cosa, l'otro que por otra, todos los días soltamos tarde. Voi a chitar un gotet. ¿Y qué vas a hacer? Y el bistiar tiene que comer, que ya sabes que ahora son criando. Ahora menister... Ahora menister ya. Comer. Que si no... Ixas bordas, no sé cuán las podré acabar de limpiar. Plenas de fiemo que pa qué. Ya en podrías tener un viaje no barranco. No barranco. Allí. No barranco, allí, pa qué? Claro, no puedes entrar a vaciar no campo. Y aquí tampoco i puedo, que se fa uns barducals de miedo. Cómo va a pasar ya astí con el tractor per encima d'ixe? Yo cargarí y al barranco iría. Encima no barranco, sí, vaya. Que ni pa Navidad. Como te veigan que el fote no barranco, te lo dirán. Pues el que te denuncie, que la vienga a limpiar. Pero que el vendrán a limpiar els, sí. La gana de troballar que tienen. ¿Te meto a enfriar otro plato? No, que vale ya. Y ahora qué quiers? La carne? Pues no sé, que siga. Hoi, mira, tiengo... Yo con cualque cosa ya soi. Tiengo pato hoi. Ah, buen día, un día senyalato ye. Mira, buen día senyalau, sí. Bien. El he empezato per Juanito y Marisa. Ah, no per yo. No. Ya me... Precisamente per tu no hoi. Paixe, vaya. Digo que pato no'n toca. Pato no, pato no comemos totz es días, ya sabes que no. Pero... Un poco de carne de crapa vieja y tira p'alante. Crapa vieja. El que més troballa se come la palla. Pues yo, crapa no... Así me pasa en este mundo. Pero el crapito ya ye bien buen ya. Pues mira. Més que el cordel me fa. Mata-ne, que ya en tienes pa matar. Digo ya, lo que no te da la gana. No hace falta de suplicar. Que mates, que mates. Ya maté l'altra vez un. Y no quieres matar, no me quieres escuchar. Ya mataré, cualque día este se mate un altro. Ve. Pero de ahí que cal deixar-lo. Ahí comprar la carne. Cal deixar-lo que rematar, si no. Rematar? Claro. No fa días que se m'ha rematau. Ve, no nos lo hemos comido tot encara. No, mira, de la tienda. Vergüenza. Bueno. Ya. ¿Te lo enfrío un poco más? Una miqueta mes, sí. Toma, que... Espera, que ye buen. Sácame. Ye buen. Ye buen, ye buen, pero... Esto, que el quereba sacar yo antes de servir-lo, pero mira. Embarrazo sin asco esto. Fuera. Pues ya ye bien buen ya esto. Au. Poco de, avienta, de grumo. Mete-lo ya astí. Con patatas y judías. Este anyo no han feto mica es grumos, no. No... Pues huerto. No han feto, mira, otro anyo farán. L'anyo pasau ficioren menos que este anyo. Y son bien buenos. Ni trunfas, ni grumos, ni cosa. Nada. Bah. Hala, con este ya te vale pa hue. Sí, pero espera, deixa que se refresque un poco. Ya el chitaré un poco. Espera. Tiengo que fer como cuan yeras chiquerrín. Ai, qué vas a fer? Igual. Yo m'escaldo y no puedo... Tarde y mañana. No me puedo tragar yo tot esto, asinas tan calient. Bebe-te un buen trago vino. Ya beberé, ya. Y cuan marches, lleva-te un anorac, no te vas a meter bueno. El anorac, el bateaguas, el que calga. Las botas de goma, las cachuscas, que son foratatas ya. Mes tarde ya te relevaré yo. Pasa l'agua per la suela y... Ya saldré y te relevaré. No, pa qué? Bueno, ya i seré yo, pa qué? Porque se fa larga la tarde. Tu fe el que tiengas que fer per aquí. Ya está. Se fa muit larga la tarde. Remojaus. Yo ya... Hue ya me puedo estar allí ya. No puedo fer otra faena. Joder, si crema esto. Pues a yo bien larga se me fa la tarde. Pues a yo no se me fará larga. Cuan pleve. Cuan pleve... Cuan fa buen, mira, ya ye otra cosa. Puedes fer bel troballo, limpiar bella barza. Yo, mira, me foi un trozo de calcetín y ya el tiengo, pa'l día que me fa falta. Pero el día que pleve, cosa. Estar allí dreito de parent. Joder, si crema. Sí. No lo sé. Esto crema, crema. Así que... Pues Juanito, cuan llegará? Ha dito que puyará de zaga. Pero no el sé. Cuan pueda. Ya, talment heba cosa que fer, algo. Es que si sabese que no llegaban a comer, pues yo tamién comerí. Pero voi a esperar un poco mes. Come. A ver si, a ver si llegan. Está mal de que lleguen y que ya habíamos comido. Ah, no ye venito tío José este anyo? Vidolla. Eh? Pero te gusta esta vidolla? Ya ye buena, ya. Porque no dices cosa. Comes, comes y no dices nada. Hombre, no la deixo. Hombre. Ye que ye buena. Tu nunca, nunca te siento decir qué buena ye esta comida. Se ve que no la foi pro buena. Pues si me la como bien, ye pro buena. Si la deixás aquí en o plato, ye que no la querebe. No dices nada. No me fa goyo que sías así. Ai, collons, qué tiengo que fer? Venga a dar alabanzas, eh. No, hombre. Cuan la cosa ye buena, pues hai que decir-lo. Y avantar a la cocinera. Y cuan ye mala, pues mira, tamién. Así no se repite tanto ixe platillo. Avantar a la cocinera que ha feto un plato buenismo. Bueno, qué vas a fer? Ye buen, ye buen. Este recau. Pues yo buen plato me'n comeré, ya te lo digo que sí. Ah. Y bien a gusto. Ah, qué l'has meso a este recau? Pues qué l'he meso, mira. He meso trunfas. Oh, trunfas ya las veo. Judías del huerto, de la cosecha, d'estas judías granaderas. El que no se vei. Y patatas de viejo, eh, encara son de viejo. Hostia. Y son bien buenas. Ye que las de nuevo se meten durotas como... Pues estas no. Pero sí que me fa goyo de aprovechar-me-las porque vale la pena. Buenas. M'he ido a buscar un par de zanahorias al huerto, un poco de perejil, puerros y mira, he puesto un... Pero grumo, no? He meso un poco de grasa de pato, esto no ye grumo, que le dice muy bien. No ye grumo esto. Sí, sí. Sí. Que no te gusta? Sí. Ah. Pasa que como no... Hombre. Ya sabes que en foi bien a menudo. Sí. Que me ye mes comodo fer esta comida que no de sartén, porque la sartén hai que estar al costato. Esto, pues mira, entre vuelta y vuelta, pues me prepara la comida. Se va fendo sola. Claro. Yo ya sabes que no tiengo tiempo de preparar la vidolla, ya el sabes. Ya sabes que te digo buena cosa de veces. Pues no me quies creyer. Ai, yo no te... No m'atiendes pa nada, pero pa nada. Ixe ye el tostón que me dices siempre. Sí, ya sabes que sí. Ixe ye el romance. Ya sabes que m'enfado bien enfadada. Ya me sé. Pero bien enfadada. Pero bien sabito. Porque yes un poco, un poco duro de molleja, eh? Capezuto. Sí, capezuto, sí, capezuto. Bien. Capezuto y medio, que no es igual. Pues cal estar capezutos, si no... Pues no, sinyor. No me gusta. Te gusta? Si no tiens una idea en la capeza bien mesa, qué? Hombre, que me gustaría que m'obedecieses un poco, pero no m'obedeces. Y a yo qui m'obedeix? Eh? Y a yo qui m'obedeix? Yo misma. Yo misma. Te obedezco. Pero tú no quieres obedecerme, ¿no? Ya sabes que no. Va. Sabes que ye verdat. Bueno, en quies un poco mes? Oh, no, ya soi farto d'esto. Yes farto? Ahora qué te doi? No lo sé. Una pizqueta? Pues si n'hai, sí. Pues sí que n'hai. Hue sí que n'hai. Pero mira, tenemos suerte. Pero luego tendrás que matar un bicho pa que no se m'acabe del tot. Ya, ya, ya te l'he dito que matarí cuan calés. Ya sabes. Cuan calés, si no te mato. No se m'acabe del tot, que me'n queda muit poca en o conchelador. Ya se meterá. No quiero estar sin cosa. Tu no te n'apures, que ya n'escandallarem cuan siga. Yo ya sabes que me gusta de tener comida. Hombre! Ya el sabes. Buenos días. Qué? Pues mira, que ya nos aquí esperando. M'he meso a comer. Este teneba fambre e l'he dato de comer. Yo tos espero. Ah. ¿An ye Marisa? No puya. Astí ye, astí ye, astí ye. Ah, bueno, pues ya cuan entre Marisa, pues ya comeremos. Que ya ves que tenemos buena cazuela. Que m'he meso a comer, así dimpués soltaré. Bueno, que a tu esto te gusta, ¿verdat que sí? Sí, sí. Dimpués soltaré el bestiar y me n'iré. Pues muy bien. Claro, es que Ángel Luis tiene que soltar, tiene prisa. Porque las pobras uellas son muertas d'hambre, que las encerró bien luego anoche. Pues claro, son poco rato difuera ya que... Pues si pocas horas, ya se fa de nuet antes, no tienen tiempo de fartar-se. Sí. Ya no tienen tiempo, ya. No tienen tiempo, no, ya te digo que no. No tienen tiempo. Sí. ¿Cómo le va a Emilia? ¿No sabes cosa? Allí, en el hospital. Ahí todo el abuelo. Pero no sabe cosa de... Pero va una miqueta mejor. Hasta el lunes a lo mejor no le dirán cosa. Bueno. Pues vaya. Bien. La pobra muller tamién. Ya las dos. Es dos, el hombre y la muller, y tócate las narices. Encima de uno, dos. Sí. Ai, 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 Dios mío. Dios mío. Que pleve. Abundante pleve. Abundante. No paix, no tiene miaja pintas de... Pues mira. No, no s'espasa, no. Yo tos apresté ayer astí una bolsa con trunfas. Pa que tos la llevetz hue. ¿Pa qué quiero tantas cosas? Tos he matato un conejo, que astí tiengo pinchato. Astí pinchato. Mira, buen remojón que he cogido pa espellejar-lo. Haber-lo meso. Buen remojón. Aquí no soler, ¿eh? M'he meso un devantal, una bata encima d'otra, sombrero, panyuelos, digo, pa que el tienga presto pa cuan lleguen. Claro. L'heses feto astí no soler, claro. Ya. Yo ya sé que hue tenetz prisa, queretz marchar luego. No, da igual. Pues bueno, da igual. Yo ya el tiengo todo presto. Bueno. El tiengo todo presto. ¿No quieres un trago? No, ahora no. ¿No? No. Bueno, ve. Ah, pues bueno. El traguet no te fará mal, y si, bueno. Bebe-te un vaso de vino. El vin siempre paix que anima. Oye, que ahora... Que corrobra. Encara més. Ala, pro, pro. Bébetelo. Si fes calor no pasa tan bien, pero cuan fa así, fa buen... No, pero... Pareix que corrobra. Pero un vaso de vino no te pasa nada, ya puedes conducir ya. Ahora, si bebes mucho... No te pasa nada, lo que te va bien. Fa bueno esto. Y pa'l corazón creo que va muit bien, eh, el vino tinto. Cal que siga mal el corazón pa que t'apanye. Sí, sí, va bien, va bien. Bébetelo. Claro. Que ye bien bueno. Bueno, me traías la pizqueta. El compremos en la gasolinera, que el compramos siempre allí. Pero allí no el fan. Pero esta cubeta nos ha salido muit buena, pero muit buena, ¿eh? Allí ni la gasolina fan. No, allí no fan cosa. No, pero nosotros cogemos allí. Allí només despender el que... Y va, ya te digo, está bien bueno este vino. Tráeme la pizqueta. Pues la pizqueta, pero que la tenemos que calentar antes. La tenemos que calentar, meterla en la sartén. Ah, no hay una sartén. Bueno, ya calentamos. ¿Ya per astí chabalins o qué? Ui, sí, de chabalins. A embute. Ah, ayer cuan baixabe vie un, astí en la fuent d'abaixo, vie un teixón. Pues majet yera. Pero yo que son fratatos, pero eso no me paré pa no atropellar-lo. Pero se metió de camín per el barzal. Allí en una curva. Si no s'espantan. Allí en Diera hai un que me sale, el manso cuasi pareix. Majo. Majo, sí, pero fan una de mal tamién. Fan guaire mal. Hostia, per dir, fan es chabalins. Tot aquello de... Ui, han feto bestiezas. En poco, en una semana per astí, y todo esmicato per allí. Tot. Pues habría que ir a cazar-los. Es chabalins. Habría, habría, pero allí son. No sé si n'han cazato garra estes días es cazadors, que, bueno, yo pienso que no. La escopeta m'he traito. Ah. Pa zumbar-les. Pero que ya no sé, yo no tiengo ya de munición. No te preocupes que yo en tiengo ya. No la cremarás tota. No, ui, pues ya ye otra cosa. Ah. No comes cosa. No, me sé que tenían que dar-me una pizqueta y no sé qué n'han feto. Pues yo voi a ver si un hueso, toma. Trae un hueso de... Ya tengo aquí una, esto. Un hueso, vamos a fer un hueso. Ya faré ya. Vusaltros, misaches, no cometz cosa, no cometz cosa. No tienen fambre ells. S'habrán farto antes de venir ya ta aquí, eh. Oh, bien fartos ya pueden tirar ya. Bien fartos ya pueden bufar. Pueden bufar y per astí a fer entrevistas de... Mira, ¿quién más el mata? Esa raíz. Que no, fartos y plens. Allí el bestiar. Allí en la borda, allí gritando. Pero... En la borda son. Sí. Hombre, las otras difuera, per l'Angorrués, las vacas. ¿Le vas a soltar las uellas o qué? Y las d'aquí sí, tengo que sacar-las, si no, ¿qué? Na, esquiratas serán ya, las uellas. Hostia, creo que son esquiratas. Venió Pedro. A medio lanar, trae, deixa. Venió Pedro de Lanaja. Esto el otro día. Pero no pa esquirar, no. No. ¿An ye este anyo? Fa una gambiata per aquí. ¿Per on ye? Pues per allá, per Piau. ¿Ha estato allí este verano? Sí. Ahora debe estar per lo Pla d'Adet. Encara planta fuerte. Sí, el hombre va fendo, va. Sí. Encara cerenyo. Sí. Bueno. Ya totz es anyos viene. Toma, Ángel Luis. Que viene d'agüerro. Come-te esta virolla que ye bien buena, que ye pato. Pato. Un día distinguito, hue. Buena pinta tiene. Pues cómetelo. Que te l'he calentato, bien bueno. Bien, bien. Pues ves comiendo, que luego tendrás que marchar. Sí. Malas que acabe de... De comer. De comer. Te'n vas a ir. Pillo el tocho y me'n voi. Y te'n vas a soltar. Cada día? No, alto ta'l Calcil, per astí. Calcil. Cuento. Ya debe estar todo aquello cerrato de marios, no, yo que las voi, de maleza. Voi xarticando yo. Xarticar, xarticar. Voi xarticando, si no, no pasaría. No acabarías allí en toda la vida. No hai més que carroneras, de barzas, de tot, qué? Jesús me diciba ayer que casi no, diría, iremos a vier el campo de Tariñas, de la Parablar. Quí? Ah, Jesús, el de... Digo: no sé si el trobaremos. Dice, pa ir ta'l basal a ver cómo yera aquello. A ver per allí el basal, el cumo. Yo no soi estato nunca allí, yo. ¿No has estado nunca? No. Yo sí que he estato allí. No. Allí en el corral, me estaba ixo del corral, y yera el basal, un cumo, no sé, no. Era un rincón majo. No serás capable d'ir-ie ta allí. Oh, bueno, allí no. Deixaría las abrellas. Las abrellas, ye tot plen, zarrato plen de barzas, de... Ye que pa qué. Maleza. Bah. Una barzalera. Y encima encara dicen que no se'n puede cortar garra. No sé qué raza de... Ixo qui el diz? Pues no sé, bels payasos, cuento. Ixo no ye verdat. Claro que se pueden cortar las barzas. Bien habrá que cortar-las, si no... Habría que cortar, sí. D'aquí a no guaires anyos, me cago en Dios, pues me he feto aquí yo... Qué has feto? Me he dicho cortar con el cuchillo. Pues vaya. Pues que laminería este cuchillo. Está esmolato de fa pocos días. Sí. Sí. Aquí tiengo aquí un sarallo. De buen y pato. Sí. Y gustoset. Y gustoset. Alavez, cuan tos n'iz? Esta tarde cal marchar, esta vez. Que maitín hai que estar per allá, per aquers desiertos. Ah. Bien habrá plevito este anyo. Allí no se quejan. Tienen agua abundante. La trayen de... La mandan del cielo. Del cielo, per tierra también. La sacan de... Del canal. D'ixes canals. Nunca en tendrán prou ixa gente. Hai mucho terreno que le fa falta agua. Tamién aquí nos faría falta atras cosas y no nos ne toca. Ya. Pues bueno. Que fagan lo que puedan. Y camparols en i hai? Sí. Ya n'i hai, ya. Igual mal día, hue. Pero marcha a plegar-los hue, a veces dirán. Una banyadura. No. Además son chapurnitos. Bua. Ha feto frío, ha chelato? Un día fayó una fredor de miedo. Entón no saldrá garra ya. Sí, pero es que ahora fa tan buen... No sé. Tiempo graso. En cuanto chela ya no se veyen. No, pero no fayó més que una nuet només. Bueno. Vale. No fue guaire fuerte. Fue fuerte pa'l tiempo, pero no pa escampar ni la hierba ni eso, no. Pero bueno. Va, toma. Oh, para, para, deixa ya, penya dimpués. Pues yo aquí ya soi... Me voi a... Almorzando dos veces. No fa mal comer. Y come, belaún n'escapa, dicen. Bueno, pues yera bien buena esta vidolla, que nos hemos fartau aquí bien fartos. Voi a foter-me un trago de vin, no? Un lamparón de vin. Porque con esta vidolla que nos ha preparau Generosa, ya nos hemos fartau bien fartos, no? Sí. Encara queda Marisa de fartar-se, pero... Bueno, ya tiene tiempo dimpués. Pero rai. Sí. Bueno, pues querébanos que nos charrases, pues bueno, de cómo ye la situación del belsetán ahora, si se charra, si no se charra, y que explicases un poco por qué piensas que s'ha perdito. Uf, la situación cuasi la puez vier tu, cómo ye. Hai familias que charran, pero ye cuestión ya de familia, de no sé, no sé, ye difícil ya hasta d'explicar cuasi cómo ye. Pero por qué s'ha deixato de charrar? Per vergüenza, per la tontería de que les inculcoren de que yera mal, yera charrar mal, qué me sé yo per qué. Per tot un poco, yo cuento. Pero sobre tot per ixo, la vergüenya de charrar mal, porque te deciban que charrabas mal. Y tos carranyaban en la escuela? Oh, y per tot. Sí. Y es que veniban de difuera, se'n rediban? Bel fato sí que se rediría, atros no, eso seguntes. Pero bueno, vusatros sí que lo charraz aquí, cuan marchaz de fiesta ta atros lugars. A yo nunca m'ha dato garra vergonya de charrar. Y por aquí, Y n'hai altros que tampoco, pero belaún sí, claro. Y la prueba ye que no charran. Pero cualquier cosa debe estar, no? Y ye verdat que cuando la chent s'empifola charra más el belsetán? Hombre, eso como todo el mundo, no? Se pasa como todo, no? Cuan ya hai un poco capín, paix que la luenga se suelta. Y de otras vals de por aquí charran apaixito a como Bielsa, o qué diferencias trobas, o cuál ye más distinto? Pues, hombre, el chistabín, per una man, paix que ye més diferente, pero se'n pareix un montón tamién. Y dempués es altros ya, en Tella sí que se'n pareix. Lo que pasa que ya no charran casi mica. Y Ballibió ya no charran tampoco guaire. Pero se'n pareixeba tamién al d'aquí. Buena cosa. Y cuan tos chuntaz con es chistabins o es de Tella, charraz igual? Sí, sí, yo con es chistabins sobre todo, siempre charro asinas. Y es fobanos? Pues n'hai de tot. N'hai belaún que tamién charra bien. Pa estar allí baixo, encara paix que el van fendo bien. Pero para, que ya ye difícil, cada día ye més difícil de trobar-ne. Sí. Pero vamos, yo charro con qui siga, a yo no me fa cosa. Charras con toz. Sí. Oye, el belsetán qué influencias tiene de la fabla de l'atro lau d'es Pirineos? Pues que cuan tos n'iz ta allí que... Influencia, no sé si guaire, bela palabra ya, y eso sí, pero influencia que haiga influito la lengua d'allí ta aquí, no cuento. Si acaso en palabras sueltas, en bela expresión también. Pero antes, y charraba, un anyo vino ta aquí una muller d'astí del Plan d'Aragnouet, ella charraba en gascón o patués, como le dicen es, y son palabras que muitas que se'n pareixen como aquí, casi. Y antes bien charraban, que conviviban abundante, iban ta allí a servir d'aquí, pero no, anda que no han ito de gente d'aquí ta allí. Sí. Y el futuro cómo el veis? Mal, yo cuento, al paso que imos, esto ya se le vei la fin luego. Porque es críos ya no lo charran. Es críos no el charran, no el quieren ensenyar en la escuela como cal, pues alavez yo, el camín el tiene. Y las institucions fan algo aquí en Aragón? En todo este tiempo, tu has visto que s'ha feto algo por que se salve? Serio, serio cosa, no han feto un sacre. Serio, han feto, pues, cosetas sueltas, pero ixo no ye solución de cosa. Y qué se podría fer? Pues, espera, ixo cal fer, meter-lo en la escuela como cal y empecipiar per es críos chicoz y ensenyar-les-lo como cal. Si no, que no ye posible aprender. Y aun así ye difícil. Pienso yo, yo así el veigo. Y la tele qué papel podría chugar? Si fesen en la lengua nuestra, pero quí la fará? Ye fácil, acaso? El presentador d'ixos que conoixemos, que ye... No sé quí. El veigo difícil. Bueno, pues nada, cosa más, gracias por la vidolla esta y a ver si se sigue charrando, no? Mientras haya chent como tu, seguirá vivo. A yo goyo me fariba, pero no el sé. Le veigo a curto camín, mal. Difícil. Sí. Bueno. Así algo se fará. Cuento, pero no sé, no soi muy optimista.